Ayaiton aimanman atukion agasia oibuga Soroti, Beatrice Arigo ŋesi akotokin, kolemasi ituŋa ainyam elotot, naarai ebe etupu agasia otaun. Ituŋa lu Uganda etanaŋata ainyam elotot. Ninaŋon ainyam elotot arai adumun akaja nigweli ajo do jai aipu akaja onyami, ilelebun akan, isiarari jo agasia ŋun. Etanaŋata ainyam elotot. Eyawikinet lo ejai oni ne Soroti, idumu jo ituŋanan iswama erono, do jai aitam correcting ituŋanan ŋin be, ne idiakarit jo iswama kwan, ebukunos ituŋa abukunun nijai jo, inyo bo akon iswam, inyo bo aswam ne council, esi inyamete isirigin lu apugan, iyao na aomisoit ŋin be, enyami isirigin lu apugan, be council nes ebe itetale etaun, mam etaun elauni. Ekoto ne emorikikin kere kape ituŋa lu Soroti. Arai ikoto na aminok etaun, ekoto ne emorikikin. Idum jo ditwan ecakar iboro dedeŋar jo be anu inyo icakar na jo nolema. Apolokiniton Soroti at Heart, Tom Ewoku ŋesi ebala ebe, epote kesi aiyatakin aitala aiboisio ace oibuga, kaŋin mukaga. Exercise lo igeaso, naarai ikoto kwanisa aanyun be, ituŋa lu Soroti, ejaunos kede etau ŋon lo aitala ekes etaun. Ikoto ebe exercise lo olot at least aŋini mukaga, ojai ibone baka keep Soroti clean. We have come together particularly as stakeholders in Soroti City to ensure that Soroti City is clean. So we have come up as volunteers to clean the city, because if we don't do it, nobody will do it for us. Arucokiniton polis keda ituŋa kari nakokide nako Kioga, John Robert Tukei ŋesi ebala ebe, erai na aitodikin ituŋa ebe, ipolisin keda ituŋa, ebeit eswamanara. Ijalem keda iniŋosait na agasia, aitelekarit orot lo elosi oafesin kosi lu apolok ani o Soroti. So, ebu atukot na enyaritai Soroti at Heart, ailip iso aiŋarakin keda kes anu aanyun bon ebe italauno eibuga lo Soroti lo. Apotu sio ejaut kapo aomisio nejok. Iyaŋa iso na aitodikin ituŋa lu aŋini paran bon ebe, mam polis isomai bon, isomai polis keda yes. Ido nesaŋak so, epedorete kwana kesi aikoparian. MP na aŋor oibuga Soroti, Joan Achom Alobo, ŋesi abala ebe, elosikinit ŋesi aanyun ebe elai eibuga, konye abu ikenya akeyaitan lo eibuga, awanyun ebe, ikeunete asokosi na aitala etaun. Kanuka TV East, Abraham Elapu, koibuga Soroti.